I depois, segundu nian, liga mós ho Servisu Finansa Sentrál ho rejionál, liga ho pagamentu projetu ne'e. Antes ne'e, autoridade sesante ne'e, iha projetu 90 resin ne'e, mak sei konklui iha tinan ne'e, mais ou menos ne'e, pagamentu ne'e, orsamentu planu sesante. Alin, ne'e, alin, lian, sama kita bisa pergunta de'it, liga ba vizita de'it, la asuntu sendiri, klaru. Exelénsia, bele informa objetivu ita-nia vizita ofisiál hasoru Prezidente Autoridade RAEOA? Di'ak, obrigada, boa tarde, boa tarde, boa tarde hotu. Objetivu enkontru ida-ne'e, hanesan atu mai dada lia ho Señór Prezidente kona-ba programa governu nian, no mós haree kona-ba ezekusaun orsamentál nian ba 2024 nian, se ita pode ser hatene katak ita foin inísiu de anu ne'e, ita seidauk, ita foin primeiru trimestrál ne'e, ne'ebé ko'alia oinsá, oinsá mós atu haree kona-ba relatóriu, kona-ba iha programa ne'ebé mak hala'o no kontinuasaun, mak ne'e de'it. Ne'ebé iha objetivu enkontru ne'e, ke parte ida-ne'e. Iha enkontru karik ita observa ezekusaun orsamentu ba RAEOA ne'e, to'o dadauk ne'e? Hanesan ohin ha'u dehan katak, agora ita foin inísiu ba tinan ida-ne'e 2024 nian, i Señór Prezidente mós foin tomada pose fulan ida ho liu. Ezekusaun di'ak, ezekusaun di'ak tanba iha orsamentu ne'ebé mak iha 2024 nian. Ne'ebé ita la'o tiha lai, ita sei haree nia dezempeñu ezekusaun orsamentu nian. Sin. José Leone. Ita ezekusaun, ohin Vise-Ministra esplika ona. Tá, mas, né, e depois, segundu nian, mak liga ho ita-nia projetu. Tanba foi na tal, kan, ADM sorumutu ama sosializa, ko'alia kona-ba projetu sira, pagamentu ba projetu sira ba husi. Primeiru kona-ba ita-nia ezekusaun ne'ebé ohin husi governu sentrál mai observa ita-boot sira-nia ezekusaun iha RAEOA. Di'ak, obrigadu. Ba ezekusaun orsamentu agora la'o dadauk ona, maski la'o neineik, ami konsege la'o ona. Hanesan imi hotu hatene, ezekusaun primeiru, ami halo ba pagamentu saláriu ne'ebé mak la ezekuta husi Janeiru to'o Fevereiru, maibé ami finaliza ona. No mós ba projetu sira-ne'e, agora sei hein de'it husi ekipa ADN halo verifikasaun, servisu hamutuk ho infraestrutura, hotu mak ami aselera ba pagamentu. Ezekusaun orsamentu agora porsentu ekivale a Iha ikus liu ba warene, 4%. Mas ne'e ba saláriu, né? Ba saláriu vensimentu.